Nak bikin apo? Apo tu? Kau ni, abah kau tu lamo dak balik. Ini nak balik. Kalu jadi besok pagi nyampe. Nah, nak dimasak yang lemak-lemak. Iyo, nak cari ke tadi tu ado, Maria, di sini, Maria, buat cake, Maria. Dak tau cake apo tadi tu, bolu-boluan. Biasanyo jugo meli, Mek ni. Ai, sudahlah, Mek. Aku ni tau, Mek tu sangat nak bebuatan nian tu. Payo Abah dak belari ke mano-mano. Diam bae kau, Maria. Iyo dak? Iyo, dikit banyaknyo mak itu. Abah kau tu jarang balik. Kapan jarang balik, kapan dio balik kito njuki yang spesial. Sekali pulo meli terus. Sudahlah, Mek. Awak bebuatan galak bantet. Kau itu bantet. Mek, jangan ngomong ke aku, Mek. Dak jauh dah dengan abah kau. Ya Allah, aku kadang-kadang tu nyesal jugo dengan abah kau tu. Yang tau keturunan cak kau ini. Ujinyo amen makan, makan. Jangan ditahan-tahan. Kau lain, wong makan sepiring, duo piring. Kau kok ngimel-ngimel di ujung, dah digawe kau. Ah, asal jangan nimbo banyu tu. Awak tiap pagi nimbo. Sudahlah, Maria. Jadi ini ado galo bahan-bahannyo. Coklat, sirup, segalo macem ini. Cuman di sini diomongke, nah, cak banyak gulo dio. Abah kau kan senang yang manis-manis. Cak Mek tu lah, manis. Manis mut sekali manis. Sudah, kan main handphone tadi? Dah. Mbekke gulo situ, belakang situ dah. Gelok putih tu nah. Di mano? Gelok putih di dapur. Kau ni. Jauh ke apo dapur kito ni? Toples putih, putih. Ini tulisannyo garam. Mano yang gulo? Mame ini dah. Ome. Oh, Maria, ngapo dah? Mano gulonyo? Di mano naroknyo? Astagfirullahalazim, kau cak wong baru kan di rumah ini. Di ujung gerobok itu lah warna putih, tulisan gulo. Ah, cari dulu. Katik. Perasaan tulisannyo garam. Nah, iyo, Maria. Memang sengajo Mek tulis garam supayo semut ndak masuk. Ngapo, Maria? Ngapo? Ado maling? Jangan kuat-kuat Mek ngomong. Ngapo? Yo, ngapo? Ayo benar. Kagek semutnyo denger.